C'est bon, les gars ? Excusez-moi. Tu as le crépitement dans la cheminée aussi ou... Ouais, ça dérange pas. Ah, tant mieux, oui, parce que ça va bien le faire. 3002, je suis là, 3002 ici. Je peux parler ? Tu m'entends ? C'est laquelle, la 4 ? Celle-là, non, c'est celle-là, sur les blancs, il y a un souci. Je me doute, ouais. Parce qu'on a changé la lumière aussi. Non, non, mais quand même. Ok. Dans une minute, hein. Ouais. Les téléphones sont éteints ? Non. Desconèisses pas, hein, que pòt tornar començar après. Ah, mais ça, et... Pas de téléphone allumé ? Non. Comment on fait pour parler ? C'est quoi comme caméra ? Quel numéro de caméra ? Tu m'entends, Xavier ? Et en fait, moi, j'étais en balance autour, là. Je viens juste de la mettre en preset, la mienne. Celle-là, là. Ouais, parce que moi, j'étais pas en preset. Ça va, je peux commencer ? Attends, hop. Quala es la frequéncia de rodatge? Eh? Que rodatz cada setmana, o? Non, un còp lo mes. Ah oui. Mes aquiu qu'avèm hèit de que lo drin excepcional, qu'avèm enregistrat tres numèros a l'encòp, que vos avèm enregistrat a l'Ostal La Cesata a Tolosa, sas? Ah oui. Ah, que, sai pas, qu'èra just abans l'estiu, quò, qu'èra atau. Çò qui hè que la darrèra partida de la sason qu'èra prèsta atau. Voilà. Ah, clar. Aquiu que serà dab, qu'anarà aparelhat dab lo D'ÒC Show aquí d'aqueste ser. D'acòrd. Que hèm sovent atau, qu'aparelham donc las duas emissions entà rentabilizar, o alavetz que hèm mantuns, lo prumèr còp qu'avèm hèit mantuns filmatges en la medisha jornada. E voilà, qu'a plan marchat atau, qu'avèm la mestria deu lòc e deu temps, mei o mensh. E voilà, que pensi que vam har atau, adara. Bon, segur qu'après que i a lo problèma de l'actualitat, si vòs, pr'amor que cau har reagir l'invitat a hèits d'actualitat, enqüèra mei si s'ageish d'un politic, mes bon, a còps que, bon, que pòt, sus d'entrevistas coma la tua o alavetz las tres precedentas qu'è hèitas, bon, que's podèm perméter d'estar un drin hòrt deu temps que, voilà. Voilà. Ouais, mais ça y est, ça y est, c'est parti. C'est bon. Là, on, encore un tout petit peu. Là, stop, stop, stop. Hop, parfait. Allez. On coupe le téléphone ? On coupe le téléphone, tu lances le truc dès que Gaëtan est en place. C'est bon pour vous ? C'est bon. En place. Allez, tout le monde est prêt ? Clément, c'est bon ? C'est bon, quand tu veux. Pour le générique ? C'est parti. 10 secondes. Adishatz, brave monde, e planvenguts per aquela navèra edicion de Cara e Cara dens los murs venerables de l'abadia de l'Escaladiu en Bigòrra, abadia cisterciana, e tanben, bon, murs venerables, mas pas tròp austèrs quand même, qu'ei un drin calorós, coma ac podetz véder. Dab nosauts, Pascal Caumont, cantaire e leader deu grop Bigerri. Adishatz, Pascal. Adiu. Pascal Caumont, qu'ètz leader, donc, deu grop Vox Bigerri, grop de polifonia masculina. E diserí que la polifonia, donc, lo hèit de cantar a mantuas vosas, de la mai grèva a la mai aguda, tà vosauts qu'ei ahar de peitrina, voilà, o ahar de cap, o ahar de tripas, o de rason ? Los dus, qu'ei a díser que lo son qu'a de partir deu ventre, qu'a de partir de pregon, que's canta dab tot lo còs sancèr, dab los òs, que la vibracion que's pòt enténer e ressentir dins tot lo còs, e qu'ei en aqueste moment que la votz comença d'aver un dom e de se connectar a las autas votzes entà formar un son collectiu, e qu'ei aquò que, qu'ei aquiu que prenem plaser a modelar, a plasmar un son collectiu, donc qu'ei sustot un ahar organic, corporau, mes tanben, coma dises, qu'ei quauquarren que cau èster esberit e pas s'endromir, cau pas hicar lo pilòt automatic, que cau tot dia, a cada segonda, tornar hèr lo son e hargar l'instrument, pr'amor que l'instrument n'ei pas quauquarren de hèit definitivament, qu'ei nosauts, lo còs, lo nòste còs qu'ei l'instrument, donc, Avètz l'impression que i a mai que mai de rason, o alors i a de còr, la canta polifonica, que i a totun cèrt academisme, o pas ? Ah, que pensi que purmèr i a de passion e de vitalitat, que quauquarren qui'ns hica en moviment, mes tanben que s'empara sus quauquarren de culturau, sus ua lenga, sus ua cultura, sus cantas de qui son hèitas, qui passan generacion, donc que cau èster tanben conscient deus enjòcs divèrs, diferents, que lo repertòri tòca mantuns parçans, etcetèra, e diferents estils, tiò. Ètz condamnats a causir un drin, a trencar dens aqueth debat enter canta tradicionau d'un costat e canta sacrada de l'aute, o i averé un enterdús o pas ? Alors, las causas son a cambiar, vertat, que pendent longtemps aquí en Occitània qu'avèm de separar las causas. En pr'amor que, per exemple, aquiu en Bigòrra, la canta sacrada polifonica que s'èra mantienguda dinc a las annadas 70, qu'avèm tornat trobar monde de qui cantavan en polifonia en las annadas 60 e a la debuta de las 70, e que'ns an transmés aqueth repertòri. E après, despuish las annadas 70, tot que s'ei hèit en lenga vernaculara, en occitan, en francés tanben, coma si lo cant sacrat èra estremat e perdut. Mes finalament, quand nos interessam a d'autas tradicions, vedem que, enfin, una causa superimportanta ei que las faiçons de cantar drin sauvatges que son entradas dins lo cant. De faiçons sauvatges de cantar ? Sauvatge, qu'ei a díser organic, com disèvi, que s'estrema pas e que s'amaga pas lo hèit de cantar dab tot son còs, e pas de cercar la votz angelica, la petita votz purissima, atieu, com dins autas esteticas musicaus. E donc, tot aquò que s'ei mesclat e qu'ac vedem autanplan en Corsega dab lo cantu in paghjella, qu'ei reconegut per l'UNESCO despuish 5 ans adara, qu'ac vedem tanben en Sardenha dab lo canto a tenore e lo cant sacrat, de qui ei tanben reconegut a l'UNESCO despuish drin de temps. E aquiu qu'avem aquestas causas qui son tanben entremescladas entre lo sacrat e lo profan. D'acòrd. Dens ua entrevista acordada la setmana, lo tarnés Daniel Loddo, qui bailèja donc lo grop La Talvèra, dens Tarn, que'ns expliquèc qu'òm li arcastava sovent de parlar tròp de politica dens lo son tribalh, dens la sua òbra. E pensatz, vos, tanben que la canta tradicionau o la practica de musica tradicionau e deu estar neutra ? Lo hèit de cantar qu'ei dejà ua causa politica entà jo, qu'ei a díser, si canti qu'ei entà hè'm enténer dins la societat, qu'ei dejà l'acte de cambiar la societat, pr'amor que lo qui canta lo son mau encanta, purmèrament, e com dise Shakespeare, que lo qui ne canta pas, lo qui n'a pas musica en se, qu'ei capable de traïson o de causas marridas. Per contra, los qui amushan que son musicians, que viven d'una manièra descomplexada la lor musica e que la partatjan dab los autes, que son a melhorar o a pensar de melhorar la societat. Donc, que vos arriba de causir tèxtes un drin subversius o un drin immoraus, o pas? Oh, ben, oh, de segur, de segur. Mès après, au delà d'aqueste hèit de politica, que pensi que i a tanben un espòrt collectiu, la polifonia qu'ei completament un espòrt collectiu, que s'arretròba dins las valors de la polifonia, dins lo rugbi, per exemple. E lo rugbi, ne demandam pas au monde si èm de gauche o d'esquèrra, o, perdon, que me soi un pauc desvelat, de dreta o d'esquèrra, mès tot lo monde que pòt vier, e qu'ei parelh en çò de la polifonia, qu'aparten a tot lo monde. Qu'aparten a tot lo monde, deu moment qu'òm s'apodèra aqueth repertòri? Aqueth repertòri e aquesta enveja de partatjar dab los autes, pensi. D'acòrd. I averà pasmens, çaquelà, totun, un cèrt conformisme dins la tradicion, dins çò qui transmet, dins çò qui conta, istoèras de hemnas mau maridadas, o atencion, enfin, conselhs de moralas abans de's maridar, o que sabi enqüèra. Ne sentètz pas tanben aquera dimension un pauc estranha de la canta, enfin, de çò qui'ns a deishat, donc, la tradicion nosta? Alors, pensi que la tradicion nos a pas deishat arren, que son cada generacion, cada persona, cada grop que causís, hens la tradicion, causas que vòlen exprimir. E que i a çò qu'ei interessant, que vedem que i a cançons qui son estremadas despuish 50 ans, mes autas cançons que son entradas tanben, que son pas, podem díser, tradicionaus enqüèra, mes que son en processus de tradicionalizacion, que cau mei o mens. C'est-à-dire tradicionalizacion? Alors que en etnologia que's considèra ua causa tradicionau quand passan tres generacions. Donc i a cançons, per exemple, L'Immortèla o la canta de Barberina, cantas de Jan de Nadau, de Codolh e d'autas personas qui son a èster completament partatjadas peu monde, que son cantadas dins las tres au mitens, dins los anniversaris, tot enas hèstas, e donc que son vertadèrament popularas e que son a vénguer tradicionaus tanben. Donc, qu'ei ua ahar de miralh, qu'ei a díser, que volem exprimir deguens ua canta. Jo personaument pòdi cantar cantas de pastors, mes soi pas tanpòc un pastor, soi pas iessit d'ua familha de pastors, au cap d'un moment que passi a auta causa. Las cantas de bergèras, aquò, n'ei pas, ne soi pas jamei sortit dab ua bergèra, donc ne me concèrna pas gaire de temps. Que pòdi cantar atau entà partatjar, mes n'ei pas lo mon rebat, e qu'ei en pr'amor d'açò que lo monde compausa causa. Jo, per exemple, qu'èi composat ua cant sus Montsegur, que me sentís hèra concernit per aquesta istòria deu catarisme, donc qu'èi volut composar causa atau, mes i a de creacions qui sèn sus d'autes subjèctes, tiò, urosament. D'acòrd. Que cau soslinhar ua causa tanben, la canta, la musica e la dança tradicionau, qu'èran essenciaument un ahar d'òmis abans, qu'èran los òmis qui dançavan, qui, bon, qui cantavan, etcetèra, qui hasèvan la musica, etcetèra. Adara avètz l'impression que la, puishque me parlatz de miralh, que çò qui vòu díser lo miralh de la societat dens la quau vivèm ara, adara, qu'avètz l'impression que la causa s'equilibra drin, justament, entre los practicians òmis e las practicianas hemnas de las arts tradicionaus? Tiò, açò urosament. Per contra, au delà de çò que sovent se ditz en quauques parçans, que las cantas, las hemnas cantavan pas, açò n'ei pas brica la realitat aquiu en Bigòrra, qu'ei a díser que las hemnas an tostemps cantat aquiu, que las avèm collectadas, jo qu'èi collectat hemnas de qui an adara 60 ans, que m'an cantat centenats de cantas cadua, e que m'an presentat tanben a hemnas de qui las avè ensenhadas musica, a hemnas qui an 90 ans adara que n'èi collectadas quauquas uas. Donc, las hemnas an tostemps cantat aquí. Qu'ei ua excepcion culturau bigordana o alavetz quauquarren d'espandir sus tot lo Calhau? E pas solament sus Calhau, sus Calhau segur, e mei endelà, deu costat de la Gasconha capvath, en Gèrs e enas Lanas tanben qu'avèm collectatges de hemnas qui cantavan. E ena mia familha, per exemple, ma grand-mair que dançava lo rondèu, qu'avè aprés lo rondèu i a longtemps, e qu'èra iessida d'ua familha de dançaires, tot lo monde dançava lo rondèu. Donc, pensi que auem hèit justament recèrca entà plaçar ben la plaça de la hemna de cap a la musica, als instruments e a la dança. Mes entà tornar a uei, que soi d'acòrd dab tu e que pensi que cau desvolopar aquesta paritat, pr'amor que las hemnas en polifonia, ei quauquarren de genial, qu'i a un son que los òmis n'an pas brica, qu'ei un aut instrument de musica, la votz feminina, e quan s'apialan las votz femininas, qu'ei hèra beròi, tiò. Donc, justament, com ètz director artistic d'un grop de polifonia feminina qui s'apèla donc, Daunas de Còr. Daunas de Còr, mercés. Donc, que jogatz un drin lo ròtle de Laurenç Cavalier dab La Mal Coiffée, donc un drin lo ròtle de cornac. Donc, e podem díser que i a un sabor particular dab aqueths grops de hemnas, dab la faiçon qu'an las hemnas de cantar la polifonia respècte aus òmis? Oh, en realitat qu'ei un son qui, jo que'm tòca prigondament quand enteni aquestas votz, dejà ua votz feminina plan plaçada, plan organica e plan lusenta qu'a ua endoma e ua penetrança hèra pregonda, e puish quand s'amassan las uas e las autas, alors que balha un objècte musicau, que tròbi super emocionant. En partent deu principi tanben que l'èi viscut en Pirenèus en mai d'un parçan, mas tanben que s'encontra en Sardenha, que lo son collectiu, qu'ei coma l'imatge de la chifra 1, qu'ei coma la chifra la mei grana, e après aquesta chifra que se partatja, que se divisa en mantuas votz diferentas. Donc, lo monde cèrca a crear un son collectiu e pas a apialar las votz las unas sus las autas e aver una qui se destaca mei que ua auta. Donc, qu'ei un objècte sonòr en moviment, qu'ei en ebullicion. Que cèrca la votz qui puja per dessús la mesclada, entà dire? Oui, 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 que pòt arribar açò de sentir, açò existeish tanben autaplan en Pirenèu coma en Sardenha tanben, la votz deus anjos, que n'avem avut de disc aquí en Gasconha, mas tanben en Sardenha que disen la quintina, que dis la cinquau votz, que se ven apialar a dessús de las autas, que son las armonicas qui hèn açò, quan las votz son acordadas, mas que vòu díser que si las votz son acordadas, vòu díser que lo monde es acordat. E coma ditz un grand musician indian qui s'apèla Chaurasia, a l'ora de jogar davant lo public, l'important qu'ei pas sonque d'acordar son instrument, mas qu'ei tanben de s'acordar se madeish, d'acordar lo cap ambe lo còr, coma dises a la debuta, e tanben de s'acordar ambe lo monde de qui escota. En aqueste moment comença d'èster mei musicau l'environament. D'acòrd. Si tornam de lins sus las hemnas qui cantan de faiçon generau, que i a chic totun de grops professionaus o miei professionaus qui'ns lança, donc, dens aquela aventura, donc, qu'ei la canta tradicionau, per'mor qu'ei ua aventura en se medish. Si, bon, que i a de coralas amatoras, bon, que n'i a, bon, que n'i a tot un sarròt, bon, foguèsse, estosse pas qu'en Biarn, mes de qué empacha las hemnas de cantar, de se lançar vertadèrament dens la canta professionau, de qué son las empachas, justament, segon vos? Que pensi que, justament, qu'ei sovent l'espiat deus òmis, que pensan que es normal que los òmis cantèssen, que sian professionaus, mas las hemnas, bon, qu'arriban après. Qu'ei normau que los òmis... Ah non, n'ei pas bric normau. Pensi que las hemnas an autant de capacitat d'èster professionaus, se non mei. E que soi content de véder grops coma la Malcoiffée, de qui hèn causas remirablas. Las Monacas tanben, deu costat biarnés, que son a hèr quauquarren de plan, e pensi que se va desvolopar. Costat catalan, qu'i a Tornabèus, en Catalonha Sud, son cinc hemnas e un tipe, e qu'ei remirable tanben. E si prenem lo Bascoat, per exemple, que i a hèra de grops de hemnas, o qu'ei mai o mens dens las medishas proporcions que tà nosauts? Alors, que i a díser qu'en Bascoat, qu'i a avut l'influéncia deu moviment orfeonic, coma i a tanben un chic aquiu en Bigòrra, que i a díser aquesta mena de, aquesta traca de còr a la russa de l'armada arroja, donc que son sustot coralas masculinas qui an pres lo davant de l'empont, mes au delà d'açò, adara i a una practica de joenas cantairas coma la Etchegoyen a Ispac, las sòrres Etchegoyen, o Amarena Labac, o autes grops qui son aicí tanben, e qui son grops mens numerós, qui son entre dus e sheis cantaires, e qui an un tribalh mei precís, mei fin dab la votz. D'acòrd. Bon, la vòsta actualitat immediata qu'ei La Memòria en partatge, un collectatge de cantas de las montanhas bigordanas, vièlh de 50 ans, hèit per professor Xavier Ravier. E podem díser que l'òme estó un precursor, per'mor que'ns disem sovent que lo collectatge ei, que coma tot, que comencè dens las annadas 70, dab aqueths etnomusicològues au peu long, enfin, ne sai pas. Tiens, vertat que deu costat occitan qu'a començat sustot dab lo terratrem de las annadas 70, a l'entorn de Samatan, en Gasconha, e puish un hèish d'endrets enqüèra, e puish tot lo trabalh en Avairon, enfin, en Roergue e en Tarn, e aqueth trabalh remirable tanben en Carcin e en autes parçans. Mes 20 ans abans, vertat que Xavier Ravier, donc professor a l'Universitat de Tolosa, èra vienut aquiu en Bigòrra entà hèr collectatge dins l'encastre de l'Atlàs lingüistic de la Gasconha, e en annèxe d'aqueste tribalh lingüistic, qu'avè vist que i avè ua granda practica de cant, e donc qu'avè enregistrat açò. E donc, bon, qu'i a annadas qui cercavan a hèr conéisher açò. Donc qu'avèm sortit i a pauc de temps aqueth purmèr volum sus aquestes enregistraments e que volèm contunhar justament entà partatjar la memòria qui aparten a tots, qu'ei la memòria collectiva, Bitèca. Voilà, donc, prumèr volum editat per Pirèn Immatèria. Aquera matèria, donc, qui estó recampada peu sénher Ravier e servirà entà projèctes futurs, bon, tà Vox Bigerri o autes, o pas? Oui, que va servir d'en purmèr a alimentar las cantèras qui son nombrosas aquí en Bigòrra e mei a capvath tanben. Donc que volèm transméter au monde de qui ven a las cantèras aquestas cançons, en prepausar estagi ena montanha o deu costat tarbés, açò qu'ei en preparacion entà 2015, e puish las Daunas de Còr tanben que van apitar un navèth programa, un navèth disc, en s'emparar sus collectatges de Ravier, Xavier Ravier, perdon, e tanben sus collectatges hèits enas annadas 50 e mei tard per aute monde tanben. Voilà. Un collectatge drin precursor, podem díser? De cap a la Gasconha, tiò, la Gasconha qu'ei arrede en retard de cap a autes parçans, coma per exemple la Bretanha o mèma a tard. Qu'avèm començat los collectatges mei tard que los autes, e l'edicion deus collectatges, eh ben, aquiu qu'ei lo prumèr disc editat, qu'èm plan en retard. Bon. E ben, en tot cas, qu'a lo meriti d'existir, Pascal Caumont, leader deu grop Vox Bigerri, professor tanben de musica au Conservatòri de Tarbes, e donc cornac, qu'ac disèvam, donc, deu grop Daunas de Còr. Mercé plan e a plan lèu. A plan lèu, mercés. Allez, que rapèli donc Memòria e Partatge, donc aqueth libre de cantes collectats en Bigòrra, editat, lo prumèr volum que vien d'estar editat en çò de las edicions Pirèn Immatèri. Mercé plan, brave monde, qu'èra Cara e Cara, adishatz, a plan lèu. Ça veut dire quoi quand tu fais ça ? Ça va ? Oui, oui, que va? Que va. Bon. Que pensi. Ben, mercés. Eh ben, c'est à tu.